ယိုကခေဗာအွိုကရီခါခွေတောမ်နာ ဝံကတိကညတကျူစက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေမဲပေနာပိုဖုံတန်တာ ခမ်းကူခမ်းနာဟောက်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောမ်နာ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ ဒန်ဟာလာ လောင်း 11 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဧပြီလာ 23 နီꩻ မွူးနီꩻ ဗုဒ္ဓဟူꩻ မွူးဟာခို ငိမ်ခွါရီဝါးအခိင် အဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းသွေ့စံ သတင်ꩻဌာန တလီလောင်း အခြပ်ရဲဉ်ႏကို နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီး ကလꩻလွဉ်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ကေငျာလွေꩻယင်း အွဉ်ႏဆွိုꩻလွေꩻ အတွို့ꩻအခါꩻ တပတ်ရိုးကီးလဲ့ တွမ်ႏကျူခရွိုင်ႏတန်တဲ့ အဝ်ႏတွို့ꩻခါꩻလွေꩻက PNLO ဌာနချုတ်ကို သတင်ꩻ၊ စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ SSPP SSA စွိုꩻအတာႏ ချို့ꩻထီဒိုင်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏလွေꩻဗာႏအခွဉ်ႏ ဟူအဗုံꩻ 900 သတင်ꩻ၊ ဟိုပုံးကို ခမ်းသားစဲ့ꩻအတာႏ ကကေပ်လွဉ်နဝ်ꩻ အုံသားတွမ်ႏ အုပ်ချုတ်ရေꩻသား လꩻလွတ်ꩻကင်ခွင်ꩻတဲ့ ခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏတဝ်းလꩻတဝ်း ပသားလွဉ်နေ လိတ်အမိန်ႏ သတင်ꩻတွမ်ႏ သာဝင်ႏစခရာႏ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏသွူ အီခြပ်နယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း မုဲင်ခါမꩻ သွိုꩻခြမ်သား အရွိုအီပလီ ရွမ်ဖြွီꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဘင်ဖေနာ ဘင်ဖေမဲ media ယံႏထိုꩻတသင်ဗာပိုခဲနီနာအတာႏ ဘင်ဖေမဲ ဘင်ဖေနာ နီတာႏ ဘင်ဖေနာ ဘင်ဖေမဲ media ယံႏထိုꩻတတ်ဗာပိုခဲနီနာအတာ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ကေငျာလွေꩻယင်း အွဉ်ႏဆွိုꩻလွေꩻ အတွို့ꩻအခါꩻ တပတ်ရိုးကီးလဲ့ တွမ်ႏကျူခရွိုင်ႏတန်တဲ့ အဝ်ႏတွို့ꩻခါꩻလွေꩻက PNLO ဌာနချုတ်ကို သတင်ꩻ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ဧပြီလာ 22 နီꩻကို ကေငျာလွေꩻထဲင်းယင်း အွဉ်ႏဆွိုꩻလွေꩻ အတွို့ꩻအခါꩻ တပတ်အကျောင်ꩻ ထေပ်လန်လွေꩻလိတ်ထွူ မဟာနီꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏကျူခရွိုင်ႏတန်တဲ့ တွို့ꩻခါꩻလွေꩻ သီသဲင်ႏဝေင်ꩻ ချာကွဉ်ႏနဝ် ဖဲ့ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ PNLO ဌာနချုတ်ကိုအကျောင်ꩻ PNLA နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် မောက်မုဲင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွတ်ထန်ႏရေꩻအစွိုꩻချုတ် PNLO ဌာနချုတ်ကအဝ်ႏဒါႏ ဘန်မတ်ဒေသကိုနဝ်ꩻ တွို့ꩻပွယ်ꩻ တထွာသော့ꩻတဝ်းရိုးကီးလဲ့ ဧပြီလာ 22 နီꩻခိင်ကို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တွို့ꩻခါꩻလွဉ်တွမ်ႏ ကျူခရွိုင်ႏတန် သွတ်လဲင်ထွူ နောင်ထောဝ်ဒေသကိုတဲ့ တွို့ꩻခါꩻလွေꩻကနီင်လဲ အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသီး ကထေပ်လန်ဒါႏလိတ်တွမ်ႏ ဝွေꩻသီးထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ တဗွိုန်တဝ်းဝင်ꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ ထွာဝွေꩻသီး တမဲဉ်လꩻတဝ်း ငိမ်ချမ်းရေꩻ တမဲဉ်လꩻတဝ်း အိုင်စုဗာႏထာꩻရေꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွိုန်ဗွိုန်ဝင်ꩻ စဲ့ꩻရေꩻရာႏ တသွိုꩻမုꩻတဝ်းတဝ်း ခင်ႏလမ်းကို တွို့ꩻခါꩻလွဉ်သော့ꩻ ကျူခရွိုင်ႏတန်နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ တစၢၤမာꩻထာꩻဖုံႏဒျာႏတဲ့ PNLA ဒေါ့ꩻခွင်ꩻအဝ်ႏ ခွန်ရိန်ယံနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻဖေႏ ခမ်းသားငဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အတွင်ယိုနဝ်ꩻ ဒန်ဟာကာလ တထွူတဝ်းဒွိုန်းတဲင် ပအိုဝ်ႏခမ်းရင်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ထင်ႏကျောင်ꩻကန် ထင်ႏလူႏတန်နီ ကထာꩻခိင်နဝ်ꩻမꩻ စဲ့ꩻမန်း ထွိုင်ခါꩻလွဉ် ကျူခရွိုင်ႏတန်နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ဒေသခမ်းသားဖုံႏ လွင်ႏထန်ႏထိုꩻဗာႏကထာꩻ အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်း ကခါꩻလွဉ်ဒါႏ ကျူခရွိုင်ႏတန်နဝ်ꩻ ထဲ့ꩻပါသော့ꩻဒုံကိုဖုံႏတဲ့အဝ်ႏ အတိုင် တပါတဝ်းဒွိုန်းဖုံႏတဲ့အဝ်ႏထွူ မဟာနီꩻနဝ်ꩻ လိုꩻခံႏဆာမုꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်မန်းခမ်းကို ဟံႏသီသွူမူး ထွာသန်လွေꩻတဲင် စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻတဲႏစ ဧပြီလာ 2 နီꩻဗာႏလွေꩻ ဧပြီလာ 22 နီꩻကို ကေငျာလွေꩻခါꩻ အတွို့ꩻအခါꩻအွဉ်ႏဆွိုꩻရေꩻ မွူးနီꩻ 20 ထွူ ယိုခါꩻနဝ်ꩻတဲႏစ ဧပြီလာ 23 နီꩻဗာႏလွေꩻယင်း 30 နီꩻကို အွဉ်ႏဆွိုꩻလွေꩻယင်း အတွို့ꩻအခါꩻ တပတ်အကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်း ထေပ်လန်ခါꩻယင်းလိတ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ကေငျာလွေꩻခါꩻစွဉ်ႏ အတွို့ꩻအခါꩻအွဉ်ႏဆွိုꩻရေꩻရိုးကီးလဲ့ ဟံႏလောင်းကိုနဝ်ꩻ တွမ်ႏတကျောင်ꩻ တွို့ꩻခါꩻမုꩻဖုံႏ ထဲ့ꩻလင်ꩻဗုံးဖုံႏ ခါꩻပါကျူခရွိုင်ႏတန်ဖုံႏတွမ်ႏ ရဲဉ်ႏလွဉ်စဲ့ꩻရေꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏမာꩻလွေꩻကဒျာႏ စွမ်နီꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ SSPP SSA စွိုꩻအတာႏ ချို့ꩻထီဒိုင်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏလွေꩻဗာႏအခွဉ်ႏ ဟူအဗုံꩻ 900 သတင်ꩻ။ လွောက်ကျောက်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ချို့ꩻထီဒိုင်ကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ SSPP SSA အစွိုꩻအတာႏ ဒေသခမ်းသားဖုံႏ ဖေႏလွေꩻဗာႏအခွဉ်ႏ ဟူကတွမ်ႏဒါႏ သပျဲဗုံꩻ အဗုံꩻပေါင်ꩻ 900 အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် လွောက်ကျောက်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ချို့ꩻထီဒိုင်ကိုနဝ်ꩻ အကျာယို ဒိုင်သားဖုံႏ ဖေႏလွေꩻဗာႏအခွဉ်ႏ ဟူအဗုံꩻ 900 ဖြဝ်ꩻခမ်း ထင်ႏထိုရေꩻပါတီ SSPP SSA တပ်စွိုꩻထျꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏ 12 ရပ်ကွက်၊ ရပ်ကွက်တဗာႏတွမ်ႏတဗာႏ ကဖေႏဗာႏဟူနဝ်ꩻ တဗွိုန်တဝ်းဝင်ꩻတဲ့ ဒေသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ် ခမ်းသားငဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ချို့ꩻထီဒိုင်ကိုနဝ်ꩻ ကျိုင်းထဲ၊ ဒိုင်ခို၊ ဟံႏဘွာ၊ ကွေတောင်၊ ထီရီ၊ ထီအိုင်အော့၊ ဒိုင်ထင်၊ ယွာမ၊ လွယ်ငမ်း၊ ချေကုံ၊ ပလောင်၊ နမ်းဟူ စစွဉ်ႏ ရပ်ကွက်အဝ်ႏ 12 ဗာႏထွူ ရပ်ကွက်ကို လမ်းခိုချေ အာႏလက် တလမ်းနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏဟူ ခွိုင်းမုဲင် ပျေႏ စစွဉ်ႏ အွောန်ႏတွို့ꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်း ဒေသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ယိုခါꩻနဝ်ꩻ အဖာမုဲင်တယဝ်း အချံႏမျိူႏပေႏနယ် ကွဲးတွို့ꩻ သမ်းငမ်းပါတွို့ꩻ အဝ်ႏဖေႏဗာႏဒျာႏ နီခမ်းသားမွိုးဖါꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏငမ်းဗာႏဒျာႏ ဗော့ꩻရာꩻနꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ချို့ꩻထီဒိုင်ႏကိုꩻနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတာႏ ဒိုင်ႏချွင်း လုမ်းဗိန်ရေꩻတာႏရုံႏနဝ်ꩻတွို့ꩻ ဖေႏဗာႏအခွဉ်ႏဖိုင်ႏ လုမ်းတကာႏတဝ်း ဝေ့ꩻသီးကဟဲဒါႏ စဲ့ꩻသားဖိုင်ႏတွို့ꩻ ဖေႏဗာႏဒျာႏအကျွံႏ၊ မဉ်ထွူ စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ RCSS/SSA နဝ်ꩻတွို့ꩻ ဒိုင်ႏကိုꩻ တောမ်ႏကျူးလိုꩻဖိုင်ႏ ကေပ်အခွဉ်ႏဖိုင်ႏ အဝ်ႏမာꩻလွေꩻဖိုင်ႏအကျွံႏ ယိုခါနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏလိုင်း SSPP/SSA တာႏအကျွံႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ SSPP/SSA စွိုꩻနဝ်ꩻ ဟန်ႏနီကိုꩻတဲ့ ဆိုလွေꩻဗာႏယင်း ဝေ့ꩻသီးတပ်စခန်း ဒိုင်ႏချွင်းတွို့ꩻ ရပ်သားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လွေꩻသဲင်ချာငါ စ့ꩻလာႏအတာႏတွို့ꩻ ဖေႏလွေꩻဗာႏကရွဉ်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ချို့ꩻထီ ဟန်ႏဖြိုင်ꩻဒေသကိုꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်း ထင်ႏထိုရေꩻပါတီ SSPP/SSA တဲ့ ခွိုင်ꩻချာ ဖြဝ်ꩻခမ်းရေꩻကောင်စီ RCSS/SSA တွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖိုင်ႏ နွို့ထန်ႏလွေꩻမုဖိုင်ႏ အဝ်ႏလွေꩻထွူ ချို့ꩻထီဒိုင်ႏစကွိုန်ႏဖဲ ဖါလဲဒိုင်ႏကိုꩻနဝ်ꩻတွို့ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ် သမ်ꩻအဝ်ႏနေနေအကျွံႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပိုင်နဝ်ꩻ စံကာႏဒေသကိုꩻ ဖဲစဲ့ꩻဖေႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အိုင်ႏအံႏမွိုးတာႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏအဝ်ႏနေကသတင်ꩻ။ စံကာႏဒေသကိုꩻ ကတိူဝ်းလန်ဒါႏ ဖဲစဲ့ꩻဖေႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻအလူႏဗွေႏတွမ်ႏ ထမာꩻခရောမုဖိုင်ႏတဲင် အိုင်ႏအံႏမွိုးတာႏ ကျွံႏတလူႏလွေꩻဗာႏကအယပ်ꩻခုဲင်ႏဖိုင်ႏ အကျွံႏ သေထွာဗာႏ ဒေသခမ်းသားတဖြာꩻထဲႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ꩻ ညွင်းရွီးဝေင်ꩻနယ်ႏ စံကာႏဒေသအခဝ်နဝ်ꩻကိုꩻနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻဟံႏနယ်ႏ တငိုင်ႏချံႏတဝ်းဖိုင်ႏတဲင် ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏ ဖဲလဲ့လွေꩻဗာႏလိုꩻစဲ့ꩻဖေႏထွူ ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဖေႏအခိန်ႏထိုင်ညါ သွော်လွေꩻနုဲင်း ယိုခါနဝ်ꩻ အိုင်ႏအံႏမွိုးတာႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏအဝ်ႏလိုꩻဝင်ꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ စံကာႏဖဲယိုကိုꩻနဝ်ꩻ ကရီခိန်ႏကာႏ အလူႏဗွေႏသားဖိုင်ႏ တပော့ꩻလွဉ်ငါႏတဝ်း အလွေꩻဟံႏနယ်ႏ တငိုင်ႏချံႏတဝ်းဖိုင်ႏ စဲ့ꩻမန်းစက်ဆေးရေꩻကဲက်အဝ်ႏအာဖိုင်ႏတွို့ꩻ တလွဉ်ဗွန်တဝ်းဝင်ꩻဖိုင်ႏလွေꩻဗာႏ ယိုခါနဝ်ꩻ ကဖဲလဲ့စဲ့ꩻဖေႏအခိန်ႏ ကပါလွဉ်ဒါႏ အံႏမွိုးတာႏဖိုင်ႏတွို့ꩻ လိုꩻပသာလဲ့နဝ်ꩻက ဝေ့ꩻသီးတာႏ အိုင်ႏအံႏမွိုးရေꩻနဝ်ꩻ ယပ်ꩻခုဲင်ႏမွိုင်းစွိုန်တွို့ꩻ ဒေသခမ်းလိုꩻမူတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ် ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ စံကာႏအခဝ်နဝ်ꩻဖဲကိုꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဖရာꩻကွင်ႏ၊ ထီခို၊ ညွင်းလေ့ပိန်ꩻ၊ စကျန်ဒိုင်ႏကိုꩻ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဖဲလဲ့လွေꩻဗာႏစဲ့ꩻဖေႏ စံကာႏ ဟော့ꩻခြံ သဲႏခွေါင်ႏ ဗွေႏပုန်ꩻကျောင်ꩻ ဟော့ꩻခြံဒိုင်ႏ လွယ်ဗောင် ဟန်ႏလီး စကျန်ဒိုင်ႏကိုꩻဖိုင်ႏအကျွံႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ဒဲန်ဟါစလဲန်စလွံက ထမာꩻဖိုင်ႏတွို့ꩻ တပော့ꩻလွဉ်ငါႏတဝ်းဒွိုန်း မဉ်တွို့ꩻ ခမ်းခါꩻခိန်ႏသူးမာꩻ ထမာꩻဖိုင်ႏ အီႏစလွေꩻယင်းတွို့ꩻ အီႏညါပသာကနေနေ ဝေ့ꩻသီးနဝ်ꩻ ထမာꩻအမျိူးမွဲတဲ့ယဝ်း မဉ်လိုꩻလိုꩻနဝ်ꩻ ဟဲနီနောဝ်ꩻ အခိန်ႏတရွေꩻတဝ်း ခင်ႏလမ်းတရွေꩻတဝ်းတွို့ꩻ ဟဲလိုꩻစန်းသား မဉ်အဝ်ႏတွို့ꩻ ဟဲပါနီနောဝ်ꩻ တဆင်ႏဆင်ႏ အဝ်ႏဒေါ့ꩻနီနဲနဝ်ꩻစ။ ယိုခါနဝ်ꩻ စွုမ်ႏဖြာꩻ အဝ်ႏယပ်ꩻခုဲင်ႏလိုꩻဝင်ꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻက ဝေ့ꩻသီးဖိုင်ႏက ယိုင်းဟဲသနောဝ်ꩻ ဝေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ကဖဲလဲ့လွေꩻဗာႏစဲ့ꩻဖေႏ ထီခိုဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အိုင်ႏအံႏမွိုးတာႏ အချံႏတပလေးတဝ်း ရိုးကီးလဲ့ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ တပါ 30 ဖြာꩻကြီး ထန်ႏပိုꩻလွေꩻကဲစဲ့ꩻ တလင်ကိုꩻဖိုင်ႏတွို့ꩻ အဝ်ႏအကျွံႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻဟံႏသီးသွိုးမုတွို့ꩻ မန်းခမ်းနိုင်ငံကိုꩻ အဝ်ႏလိုႏမုင်ႏလွေꩻတသီး စွဲးကမ်းသတင်ꩻ။ မန်းခမ်းနိုင်ငံကိုꩻ ကွပ်ꩻဟံႏသီးသွိုးမုတွို့ꩻ ခမ်းရင်ꩻသားတရေမုင်ႏ အဝ်ႏလိုႏလွေꩻတသီး စွဲးကမ်းဖိုင်ႏအကျွံႏ ကုလသမဂ္ဂတန်ႏနဝ်ꩻ ကွေးကောလွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဟံႏသီးသွိုးသန်လွေꩻ စစ်ကိုင်းတိုင်းကိုꩻ အခေနေဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏယပ်ꩻခုဲင်ႏနေဒွိုန်းကအကျွံႏ လမ်းခို အချေသွုတ်ꩻ 80% ကုဲင်ပန်းလွေꩻတွို့ꩻ မန်းခမ်းနိုင်ငံ ချင်ရာႏ ကုလသမဂ္ဂ ဖွံ့ဖြိုးထင်ႏထိုရေꩻ အခက်အရန် UNDP ဌာန နမ်းခြောင်ႏ ဒေါ့ꩻလွေꩻ ဂျပန် NHK သတင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ကွပ်ꩻဟံႏသီးသွိုးမုတွို့ꩻ လုမ်ႏကုန်ရေꩻထမာꩻ ကင်အာႏနဝ်ꩻ ကုဲင်ပန်းလွေꩻထွူ တန်ႏကုန်းတခြို ပြဿနာယပ်ꩻခုဲင်ႏဖိုင်ႏ မော့ꩻလွေꩻနေကအကျွံႏ ရိုးခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကခမ်းမါဟံႏသီးသွိုးမု မန်းခမ်းကိုꩻ လိုꩻကင်အာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏလွေꩻယာယီ အဒိုးဖိုင်ႏ ခမ်းသားဖိုင်ႏ အဝ်ႏဗာႏနေဒွိုန်းက တဖုဖဲထဲႏကိုꩻဖိုင်ႏတွို့ꩻ အဝ်ႏလိုႏလွေꩻစွဲးကမ်းဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻထီခေါင်းစန်မုတအဝ်ႏတွို့ꩻ အကုဲင်အပန်းဟံႏဖွန်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻတွို့ꩻ ခြုင်းဆာဗာႏလွေꩻ စပယ်ချင်ရာႏ နမ်းခရုင်ႏသန်ရေꩻဖိုင်ႏအကျွံႏ ထေꩻဖော်လွေꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အဟိုင်ꩻမွိုးထါနဝ်ꩻ ကထွူလန်ဒါႏ ဒေါ့ꩻနီအတွင်ꩻကိုꩻ ကွပ်ꩻစဲ့ꩻတပ်သီးထူအာဏာတွို့ꩻ မန်းခမ်းခရုင်ႏသန်ရေꩻ အာပေလွေꩻဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဟူꩻပိုင်ႏကိုꩻ ခမ်းသားစဲ့ꩻတာႏ ကကေပ်ရွဉ်ႏနဝ်ꩻ အွိုင်ႏသားတွမ်ႏ အိုးချွိုးကရေꩻသား လꩻလွတ်ꩻကင်ခွင်ꩻတွို့ꩻ ခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဖီတဝ်းလꩻတဝ်း ပသာလွဉ်နေ လိတ်အမိန့်သတင်ꩻ။ ဟူꩻပိုင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ အွိုင်ႏလွယ်အွုန်းကိုꩻနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတာႏ အဝ်ႏကေပ်လွေꩻရွဉ်ႏ တလမ်း 5000 စုမ်ႏလာႏထွူ PNO အိုးချွိုးကရေꩻ အွိုင်ႏသားတွမ်ႏ ဒိုင်ႏအိုးချွိုးကရေꩻသားဖိုင်ႏယို ကေပ်လာႏတဝ်းအကျွံႏ ထေꩻပျံႏလိတ် အွဉ်ႏဟိုင်ꩻခါႏနုဲင်းနဝ်ꩻအကျွံႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ꩻ ဟူꩻပိုင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ အွိုင်ႏလွယ်အွုန်းကိုꩻနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတာႏ အဝ်ႏကေပ်လွေꩻရွဉ်ႏ စုမ်ႏလာႏထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ အီႏဖေႏရွဉ်ႏ ကအဝ်ႏကုဲင်ဒါႏ 2 လာတာႏနဝ်ꩻ ဧပီလာ 26 နီꩻယို အွဉ်ႏအချိုက်ꩻသွုတ်ꩻ ဖေႏလိုꩻခန်းအကျွံႏ တောင်းအမိန့်တွို့ꩻ ထေꩻပျံႏလိတ် အွဉ်ႏဟိုင်ꩻလန်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ လိတ်ကိုꩻနဝ်ꩻ အွိုင်ႏလိုꩻတန်ဖိုင်ႏယို ကေပ်ပါမွိုင်းတာႏ တဲမ်းမိုက်ခါႏပါနုဲင်းနဝ်ꩻ ဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကေပ်လိုꩻတဲ့ ဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏကမဉ်ထွာနဝ်ꩻ မဉ်ကေပ်တဲ့ ကေပ်လိုꩻလိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻစဒျာႏ ယိုခါနဝ်ꩻ အွိုင်ႏဥက္ကဋ္ဌဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဝေ့ꩻသီးတမဉ်သော့ꩻတဝ်းတဲ့ ထန်ဝေ့ꩻသီးစရေꩻသားတဲမ်းထွူ ထေꩻထန်ႏပါလိတ်သနေ ရွဉ်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻပသာသွဲဝင်ꩻ ဝေ့ꩻသီးစရေꩻသားလမ်းကိုꩻ အဝ်ႏဒေါ့ꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ဒေသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ် ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ အွိုင်ႏလွယ်အွုန်းကိုꩻ ကကေပ်လာႏလွဉ်ဒါႏ ရွဉ်ႏဖိုင်ႏယိုနဝ်ꩻ လွေꩻပသာဖေႏဗာႏ အွိုင်ႏသားစရေꩻကထွာဒါႏ ကအုံဒါႏဟူꩻပိုင်ႏဝေင်ꩻ နောင်တောင်ကိုꩻ ခွန်သူတထဲအကျွံႏ လိတ်အမိန့်ကိုꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ဒိုင်ႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းကကေပ်ဒါႏ အခွဉ်ႏဖိုင်ႏတဲ့ သော့ꩻဗာႏနေနေတဲ့ ခေတ်တဟဝ်တဝ်းကာလနုဲင်းယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းသားဖိုင်ႏအတာႏ သော့ꩻဗာႏရွဉ်ႏနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ထွာလွေꩻမွိုင်း ထမာလွေꩻတဗာႏတွော့ꩻ မော့လွေꩻလော့ꩻဝင်ꩻ အယပ်ꩻခုဲင်ဖိုင်ႏအကျိုင်း ဒေသႏခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏဒေသကိုꩻနဝ်ꩻ ဒုံအိုပ်ချုပ်ရေꩻသား အဝ်ႏကောက်ခေါ်ဒျာႏထွူ PNO ကအွဉ်ႏခါႏဖေႏဒါႏ အွိုင်ꩻအိုပ်ချုပ်ရေꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ခွုမ်ဗာႏတနတ်ဖိုင်ႏတဲင် အာဏာအဝ်ႏကဲထဲင် ဒုံအိုပ်ချုပ်ရေꩻသားဖိုင်ႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အွိုင်ꩻလွေꩻအွုန်းကိုꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဒုံအိုပ်ချုပ်ရေꩻသားနဝ်ꩻ ထွာဦးပီငျာႏထွူ PNO အွိုင်ꩻဥက္ကဋ္ဌနဝ်ꩻ ဦးထေးဖာစွာအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အွိုင်ꩻလွေꩻအွုန်းကိုꩻ ဒုံယဟန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ စဲ့ꩻမန်း သိမ်ꩻထူအာဏာထွူ မာꩻလွဉ်ယို လိုꩻကမဉ်ꩻမာꩻဒါႏ ဖြားဒုံနဝ်ꩻ တအဝ်ႏတဝ်းတဲင် ဒုံကိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏကွိုက်လမ်းဗာႏတဆီလိုꩻတန်နဝ်ꩻမး ဒုံတဝွန်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ထူလူလဲ့ဗာႏနေဝါꩻအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒင်ႏဟါႏကာႏလꩻတွင်ꩻကို စဲ့ꩻကောင်ႏသီꩻ တွိုက်ꩻခါႏလွေꩻ တွမ်ꩻထကျိုင်ꩻတွော့ꩻ ရပ်ꩻသားလိုꩻတွုသီꩻလွေꩻ 91 ဖြာꩻအကျိုင်း AAPP ထေꩻထန်လွေꩻသတင်ꩻ။ မန်းခမ်းဒင်ႏဟါႏ နေင်ႏတသာတွင်ꩻ ကော့ꩻစဲ့ꩻကောင်ႏသီꩻ တွမ်ꩻထကျိုင်ꩻတွိုက်ꩻခါႏမူးဖိုင်ႏတွော့ꩻ ရပ်ꩻသားသီꩻလွေꩻဗာႏ 91 ဖြာꩻအကျိုင်း နိုင်ငံရေးထဲထောင်သားအတာႏ စွဲးကမ်းလွေꩻဖေႏ အစွိုꩻ AAPP နဝ်ꩻ ထေꩻထန်လွေꩻခါႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻကောင်ႏသီꩻနဝ်ꩻ နေင်ႏတသာဒင်ႏဟါႏတွင်ꩻကိုꩻ စကဲင်းတဲင်၊ မန္တလေးတဲင်၊ မကွေးတဲင်၊ တနင်္သာရီတဲင်၊ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ၊ ရခိုင်ခမ်းနယ်ႏတွမ်ꩻ ချင်းခမ်းနယ်ႏကိုꩻဖိုင်ႏကိုꩻ တွမ်ꩻထကျိုင်ꩻတွိုက်ꩻခါႏမူးဖိုင်ႏ အဝ်ႏမာꩻလွေꩻနေကအကျိုင်း ရိုꩻခါႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻထကျိုင်ꩻတွိုက်ꩻခါႏမူးဖိုင်ႏတွော့ꩻ ရပ်ꩻသားဖိုင်ႏ ကသီꩻလွေꩻဗာႏ 21 ဖြာꩻနဝ်ꩻ တွမ်ꩻအမဉ်ꩻ အွဉ်ႏတီနွောင်ꩻလွေꩻအကျိုင်း ယင်းကသီꩻလွေꩻ 21 ဖြာꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏနေအွဉ်ႏအတီနွောင်ꩻတာႏ အဝ်ႏထိုꩻမာꩻလွေꩻကအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ 2020 နေင်ႏကိုꩻ စဲ့ꩻကောင်ႏသီꩻတပ်နဝ်ꩻ သိမ်ꩻထူအာဏာထွူ ဗာႏတွိုႏလွေꩻ 2025 နေင်ႏ ဧပြီလာ 21 နီꩻကိုꩻ ကော့ꩻစဲ့ꩻတပ်တွမ်ꩻ ဝွေꩻသီးစူꩻကလာအစွိုꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻတွော့ꩻ အော့ဝန်ရေꩻကာႏလတွင်ꩻကိုꩻ ပြဲတသျိဒါႏ ဒီမိုကရေစီအရေꩻ ခမ်းထံသားဖိုင်ႏ သီꩻလွေꩻလဲန် 6520 ဖြာꩻအကျိုင်း AAPP နဝ်ꩻ ထေꩻထန်လွေꩻခါႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုင်ႏနဝ်ꩻ ကျောက်ကူကို စဲ့ꩻမန်းတွမ်ꩻ DPLA တွိုက်ꩻပွဲထွာလွေꩻထွူ ဆွမ်မွန်လလွေꩻပါႏ စဲ့ꩻမန်းလိုꩻ သုမ်ဖြာꩻသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် ရွော့ꩻကျောက်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ကျောက်ကူကိုနဝ်ꩻ ဧပြီလာ 21 နီꩻခင်း တနူးခမ်းနယ်ႏ လွတ်ꩻထန်ရေꩻတပ်မတော် DPLA တွမ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ တွိုက်ꩻပွဲထွာသင်လွေꩻအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တွိုက်ꩻပွဲအကို နီစွိုꩻနီဖဲ ခမ်းဆာထဲသွမ်မူး အဝ်ႏနဲဝင်ꩻထွူ DPLA တပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ဆွမ်မွန်လလွေꩻပါႏ စဲ့ꩻမန်းလိုꩻ သုမ်ဖြာꩻအကျိုင်း DPLA နဝ်ꩻ ထေꩻပြန်လွေꩻခါႏလိတ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တွိုက်ꩻပွဲကို သွင်လွေꩻပါႏက အစွိုꩻကအဝ်ႏဒါႏ ဗုံးဖိုင်ႏအကျိုင်း ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကထဲလင်ပါႏ ဗုံးအစွိုꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တဲကြား ဧပြီလာ 20 နီꩻခင်းက DPLA စဲ့ꩻသားငတ်ဖြာꩻနဝ်ꩻ ထွာလွေꩻက သီမူးမဲဝေꩻ အော့ꩻထဖိုင်ႏ သွင်ဖြေႏဗာႏကတသီႏ 4 နီꩻရပ်မာ အုံဟဝ်ချာႏယင်း ဒေသႏခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ် အဖဲလဲလိုꩻဒျာႏစဲ့ꩻဖေႏနဝ်ꩻမး စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏရဲဉ်လွဉ်စဲ့ꩻရေꩻစုံနေတွော့ꩻ တွိုက်ꩻပွဲနဝ်ꩻ အဝ်ႏထွာနေကတဲ့ DPLA စဲ့ꩻသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ခလတွိုက်ꩻပွဲကထွာခင်းနဝ်ꩻတဲ့ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ တွမ်ꩻစွူးခြိုင်းတန်ဖိုင်ႏတွော့ꩻ အဝ်ႏခါႏရမ်ႏသောလွေꩻက ကျောက်ကူဒေသကိုဖိုင်ႏထွူ တွမ်ꩻထကျိုင်ꩻတွော့ꩻ ထဲလင်ပါႏက ဗုံးဖိုင်ႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထောင်း နောင်ချိုဝေင်ꩻနယ်ႏ တောင်ခမ်းဒုံကို DPLA နဝ်ꩻ တွမ်ꩻမဟာမိတ်တပ်စွိုꩻ TNLA တွော့ꩻ အဝ်ႏနွိုꩻငီꩻတွိုက်ꩻပွဲထွူ ဗာႏတွိုႏယိုခါ တွိုက်ꩻပွဲအဝ်ႏထွာသင်လွေꩻကဒျာႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲကြား 2025 ဗာႏနေင်ႏ ဇန်နဝါရီလာဗာႏလွေꩻ ဧပြီလာကို တနူးခမ်းနယ်ႏ လွတ်ꩻထန်ရေꩻတပ်မတော် DPLA နဝ်ꩻ တွမ်ꩻစဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ တွိုက်ꩻပွဲထွာလွေꩻဗာႏလဲန် 67 လဲင်ႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီနာꩻခမ်းသားအပူႏဝေꩻ မွိုးဖါစုံဖြာꩻဖြာꩻ မဲယိုဖေႏကလေးနာꩻ ဖေႏကသင်ႏစုံဖြာꩻဖြာꩻ အွဉ်ႏဝင်ꩻနာꩻထွာ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ နေလဲင်ႏခါ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွန်ဖြဲကွန်ဒါႏတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွန်ဖြဲမဉ်ꩻနဝ်ꩻ မုဲင်ခါမး သွီခမ်းသား အရွိုအီပလေ အမဉ်ꩻလနဲနဝ်ꩻသွူ။ ရွန်ဖြဲတပုတ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြဲဗာႏဖိုလဲန် ခမ်းသားငဝ်းလိတ်သေသင် အမုဲင် 5 အစဉ် 24 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲကငီꩻတွမ်ꩻ ခေတ်ယိုခါတဲ့ အဝ်ႏကဲကငီꩻတဝ်းတဲ့ အဝ်ႏတဲင် တလးဟော်ထွာဗာႏတဝ်း ဒွုန်းသားတာႏ ရေရွဲးခြဲနယ်လွေꩻဖေႏယင်း တလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ လာဧပြီ 3 နီꩻ မွူးရောဝ်းခို 3 နာရီ ဆျာတတန်အူတဝ်း ထအဝ်ႏဖြီဖြဝ်ဒွုန်းတွင်ꩻ နာꩻကိုအဝ်ႏဟွုန်လင်ခမ်း ဝင်ꩻအဝ်ႏဟဲ့ခြောဝ် နီမွိုးသီး လမ်းအွေဖဲငါꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်နာꩻစဲင်စဲင်နဝ်ꩻ တောႏတနာꩻဒျာႏ ကာꩻသားအုပောအင် ထင်ဒင်ဗာႏခမ်းနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းမူသီးဒုံနဝ်ꩻ တလွောပ်မာꩻဖိုတဝ်း ကွန်တသိန်ဖိုင်ႏတဲင်တွော့ꩻ စင်ထိုင်စဝ်ဗာႏထာꩻနဝ်ꩻ သားကို ခဲခွတ်တဲ့ဒျာႏ နီꩻနီꩻနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏခြံစဲင်ဟာ မွူးရောဝ်းခိုတဲ့ ထိုင်ဗာႏစဝ် ငမ်းစန်တထွာတဝ်း ပဲစာတဲင် ယဟန်ႏနဝ်ꩻ ဒဲန်အတာႏငီꩻငီꩻတဲ့ တအမ်ႏဗာႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကရူးကညွင် ထင်းမာꩻသားအီပလေ ကွန်တသိန်ခန် မဉ်ꩻတအဝ်ႏတဝ်း အခန်သမ်းလင်ထဲင်နဝ်ꩻ ကထွာနေ သွီခမ်းသားလွေꩻငါꩻတဲ့ လိုင်းဝါးတရေတဝ်းဒွုမ်ရင်နဝ်ꩻသွူ။ ဗာႏခမ်းငိုꩻအဆာနဝ်ꩻ အဝ်ႏ 3000 အငိုꩻကွဲးထင်ႏထင်ႏမွေးတဝ်း ကွဲးလင်ꩻလင်ꩻ ယိုခါꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏ 1000 ပေလွုမ်ꩻ နဝ်ꩻမဉ်ႏတဲ့ 1000 အကို ဘဲးထန်ႏယင်း ကားခ လိုꩻစင်ꩻခ ကတာႏခဖိုင်ႏတဲင် နီသွိုးခြံႏသားအတာႏ အမျတ်တအဝ်ႏကိုက်ငါတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ဗိင်ထိဉ်စမ်းမုဲင်ꩻ လိုꩻလမ်းကားကအဝ်ႏဒါႏ ကားတဖူꩻသွင်နဝ်ꩻ သေဗာႏ သွိုးခြံႏသား ဖဝအခေႏနီꩻနဝ်ꩻသွူ။ မွူးရဝ်ꩻခို ကျီကျီကျောက်ကျောက် ကားငေါဝ်းသင်လဲဉ် တဝူဝူ ဒင်ဟံႏလိုꩻ ဒင်ဖက်ခို ဒင်ခုင်ဆျာ ဒင်ဗရာ ဒင်အေင်ႏ မဉ်ႏတဲမ်းနေဗာႏလိုꩻလိုꩻနဝ်ꩻ အအာတန်နဝ်ꩻသွူ။ ဆမ်းထွား ကွန်ႏတသဲဉ်တဲင် အဉ်လွင်ခါꩻဆမ်းတလတဝ်း မဉ်ႏဒင်လွေꩻလဲဉ်သွူ အောင်ပန်းနဝ်ꩻ လ 1000 တဲ့စာ လ 1 စွဲတဲ့စာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ 1300 နွေးသီးသွတ်ဗာႏ ဒဲန်သီးလာလွင်ကျာ အုံဗာႏတချာ တပတ်အတောတွင် ကျုံခွဲးလင်ꩻဗာႏ ပါတဖြာꩻစာ ဗရာလုက်တုက် အခရာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဗရာကတရေထိုင်သဲင်းစာအောင်ပန်း လအငိုꩻအယာႏခိန်ႏ 1 စွဲနဝ်ꩻ လရွဉ်တကုမ်ဒျာႏ တကဲက်တဝ်း ဖေႏဗာႏဆာထဲင်း ကားခနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်တွိုႏဒျာႏ ခြံႏဗွေႏသားနဝ်ꩻ ခံႏလိုတ်ရွဉ် ခံႏပင်ပန်း ခံႏယပ်နမ်း ပွိုဗာႏ သူးရိုက်ဗာႏ ထွာဟဝ်ဗာႏ ဆျတ်ဖေႏဗာႏတသီး ဟမ်အောစာဟဝ်မုဲင်ꩻရာဖိုင်ႏ သော့ꩻဖေႏဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းမူႏသီးနဝ်ꩻ လွိပ်ဖိုတဝ်း ကွန်ႏတသဲဉ်မကွင်သေတဝ်း ဗာႏခမ်းငိုꩻပေါႏငါ ထိုင်သေထွာဗာႏနဝ်ꩻ သးထတ်ထဲထိုꩻမွေးစွဉ်ႏမရေမရာ သးလဲင်ꩻထိုꩻတချာနေစွဉ်ႏ အလဲင်ꩻလဲင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဝင်ꩻကဝွင်ထမ်နေစွဉ်ႏ ဟံႏဒုးလုင်ပဲင်ခြမ်းခြမ်း ခုင်ဆျာဖိုင်ႏပဲင်ဟူးဟူးနဝ်ꩻ အအွဉ်သးမွဲဒါႏဒျာႏဟောင်း နုဲင်း နီသွဉ်းမူႏသီးနဝ်ꩻ ငမ်းဗာႏယွင်ကွင်ထိုꩻဒါႏရင်နဝ်ꩻသွူ။ တွမ်ႏရိုꩻမွဲ ဟံႏအိုသဲဉ် ဟံႏအိုလာ ကလဲဉ်ကျာတပဲရာမဉ်ႏတဲ့ အငိုꩻပေါႏငါ အံႏချာတလꩻဒါႏတဝ်းတဲင် ဝင်ꩻအဝ်ႏထွက်ဗာႏတဖူꩻထျာပဲင်ပွမ်ပွမ်နဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်းလဲင်ꩻခါꩻ ဝင်ꩻရိုꩻပလွင်ကလားယို အငိုꩻဟဝ်မွေးငါတဲင် အသူးရိုက်သားလဲ့ အာမွေးစွဉ်ႏ ထိုင်တွိုႏဟံႏနေင်ႏနဝ်ꩻ ပလွင်ငိုꩻထိုင်တအဲဉ်တဝ်းတဲ့ နီသွဉ်းသီး သွိုးခြံႏသားလဲ့ ဖဝထိုꩻပလွင်ဗာႏစွဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသဝ်းခမ်းအခေါင်နဝ်ꩻယို အဝ်ႏလိုႏငါ ပွဲꩻယွင် စုမ်ဝေင်ꩻဝေင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယိုနဝ်ꩻမွေးတဝ်း မဉ်ႏမဉ်ႏစား ကွန်ႏတသဲဉ်သားနဝ်ꩻ လွေꩻစားတွိုႏဗာႏဒျာႏ အောင်ပန်းကိုတဲင် သွိုးခြံႏသားတဲ့ မော့ꩻဗာႏငါ အယာႏပခဲနဝ်ꩻသွူ။ ဗာႏခမ်းဒျာႏတနီꩻချင် အတရေအတကိုက်ပွိုန်ပွိုန်ဝင်ꩻ သဲင်စားအောင်ပန်း လဲဉ်ရီးလဲဉ်ဆုဲင်း ကွာငါ 1 နာရီရပ်လဲ့ လာအခန် လာအငိုꩻ ကွာထိုꩻလဲဉ်ဝင်ꩻ လီငါဆာနဝ်ꩻသွူ။ နီခမ်းကိုယို အဝ်ႏလိုႏမာꩻဖေႏလဲဉ် သူးရိုက်ရေ အရာ အကောဝ် အဒီ အစော့ꩻ အာမခံချက်နဝ်ꩻသွူ။ နဲ့ယိုခါꩻ ဖြာꩻဟိုပွံကသူးဒါႏ မောက်စောကလားရာယို ထုဲင်ꩻခမ်းကို ကုမ္ပဏီတဗာႏ ဖေႏနေအာမခံချက်တဲင် သွံတဲင်မူႏ ပေါႏအဝ်ႏတဝ်း ရိုꩻဗာႏနဲ့နဝ်ꩻသွူ။ ကွန်ႏတသဲဉ်ငိုꩻဖိုင်ႏယို 1 မိနစ် 1 စက္ကန့်အတောတွင်ကို ပြောင်းလဲမူႏအဝ်ႏရိုꩻကီလဲ့ ထိုင်တွိုႏဒျာႏ ဟမ်အောစာ တသီးသေ တသီးအာအခန်ငိုꩻ ပြောင်းလဲမူႏတဲ့ တအဲဉ်တဝ်း အဝ်ႏထင်ဒျာႏမာမတ်နဝ်ꩻသွူ။ နီကသူးရိုက်ဒါႏ ကွန်ႏတသဲဉ်ငိုꩻဖိုင်ႏယို အငိုꩻမဉ်ႏယာႏမုဲင်ꩻ နုဲင်းဟမ်အောစာ နုဲင်းတသီးသေ တသီးအာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ နီခမ်းသား သွိုးခြံႏသားဖိုင်ႏယို ရဲးဖြေꩻထွုမ်ဗာႏလဲဉ်ကာ တဖြာꩻတဆိုင်မတဝ်းနဝ်ꩻ။ ကာလနုဲင်းယိုခါꩻနဝ်ꩻ စားသွူဖိုးပန်နာꩻ ယားသွူခမ်းယားတွိုႏ မာꩻအီအနီးအရင်း ရာသီဥတုထိုင်တဟဝ်တဝ်းနဝ်ꩻ ပျင်လမကွင် နောလမကွင် သေဒိုမကွင် တသီးငိုꩻထွင်းယင်းပေါႏ အခါꩻလဲ့ကိုနဝ်ꩻသွူ။ နမ်းပဲင်ႏသမ်ဖောက်ကျောင်း မဉ်ႏအဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻ ခိုင်ကာတဲင် နီကွန်ႏကျမ်းကွန်ႏတသဲဉ်သီးအမျိုꩻယို လွေꩻစားတွိုႏဒျာႏ ဝင်ꩻခမ်းလင်ꩻကို မာꩻဒါႏမတဝ်းနဝ်ꩻ။ ကိန်းတော့တမွေးတဝ်း နီခမ်းကိုယို ရိုꩻစားနာꩻသင်ယားဝင်ꩻသား သေချောငါနဝ်ꩻသွူ။ ပခိုတဖြာꩻ စဝ်ꩻစီစဝ်ꩻစဲ့ ခွက်ကဒီခွက်ကဒဲ့ သဲင်စားခန် ဗာႏခမ်းနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတွိုႏ ပွဲꩻစားတော့ဆုံခန်နယို ခင်ဗျားဆွဲပဲဒီက တအားကိုယုတ်ဆိုးလေ သူများလိုဈေးကောင်းကောင်းမရနိုင်ဘူးတဲ့ အဝ်ႏသွင်ထွာလွေꩻ နာꩻလွေꩻနဝ်ꩻ ဟွုန်ကဲဉ်တေမွေးစွဉ်ႏ ပွိုးတမဲနဲ့တဲင် ဝွေꩻသီးကထီႏဒါႏ သွိုးခြံႏသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏထင်ဒျာႏ လဲဉ်တိုင်လ တဗာႏတိုင်ထွာနဝ်ꩻသွူ။ ယိုစင်စဲ့မုဲင်ꩻ အေင်ႏနဝ်ꩻ သူးကယပ် ခူးကယပ် ထာꩻမဉ်ႏတဲ့ ဟံႏနေင်ႏနဝ်ꩻ အငိုꩻအယာႏခိန်ႏ 1 စွဲမ လရွဉ်တကုမ်ဒျာႏ မဉ်ႏယိုစွဲးဒါႏထာꩻနဝ်ꩻ သးဆျာႏခရာႏဟဝ်ငါသွူ။ နဝ်ꩻသွူတကာႏတဝ်း ဖူးဝေးမွိုးဖါသီး ကသေထွို့ကသေသင်ဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖိုင်ႏယို စုမ်နီ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားဖေႏအာႏဒါႏ ပရိသတ်သီးဖိုင်ႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါဝ်းအနေႏ အထူးကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မဉ်ႏမဲဉ်ဖေႏအကျံႏမငဲတရိုꩻတဝ်း သတင်ꩻဖိုင်ႏတရိုꩻတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငေါဝ်း Facebook page ကို နဝ်ꩻသွူ။ ထွို့တကာႏတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသား voice@gmail.com ကိုအကျောင်ꩻ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနယ်နဝ်ꩻသွူဩ။ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မဲယုကခေဗာအွို ကရေခါခွေႏတွမ်နၤ ဝမ်းကတိတ်ညါတစူးသက်လိုယိုနံၤခမ်းတာႏ ပေ့မဲပေ့နါပအိုဖိုင်ႏ တအုံႏတအာႏ ခမ်းကူခမ်းနာႏဟဝ်ႏကိုက်ခရာႏ သေထွာလိုႏတဝ်း ခမ်းသားခွေႏတွမ်နၤ